Khitinakas purt'anipxi aka wakichäwir, jupanakar katuqt'kasina. Pacharatipxañän, jilata Freddy, mayni jilataw akankaraki, jupampiwa aruskipt'awarakiñäni, ukhamata katuqt'añäni, jilata Freddy. Katuqt'añäni jilata Delfino Ino, jupaw akankaraki, jiliri mallku kaysa provincia Aroma, Umala markatpacha jutant'awaraki. Kamisaki, jilata Delfino, askayp'kipan. Aski jayp'ukipan, jilata Freddy, ukhamaraki kullaka Carla. Ya, hermano. Visitatawa mayampiw kutt'anïwita, mä, a ver, parlakipt'anïwiñän kuna amuyunaksa sasin aksa Radio San Gabriel tuquru, jilata. Waliki, jilata Delfino, kunjamakis purt'awayta provincia tuqinakaru, jumax yanapt'asa, aruskipt'asa sasina purt'awarakta, a ver, ¿kunjamakis katuqt'aptam provincia tuqinakan? Wali, hay veces, jilata Freddy, kullaka Carla, wali kusiskañawa, hay veces akhama jiwasanakana ayllu comunidades originarias markas tuqur purt'añax, porque hay veces, hermanos, mä, janiw suma yatxatatäkit, faltiwa harta socialización, hermanos, uka tuquna uñakipaña aka jach'a kamachi Constitución Política del Estado, uka tuqu, la resolución del organismo internacional, la Ley 3660, la Ley 070, ukanaka wali kusa uñakipaña, el artículo 190, la jurisdicción indígena, uka tuqunakan, hermanos. Entonces, wali kuchisitaw nayax kutt'anta, jilata Freddy, hay veces akhama provincianakar visitat, jupanakax sapxipi, a ver, yusparpini akham visit'irutapxist, mä, uñatatäwipxistaw sasinaw, ¿no? Entonces, wali kusiskañaw, jilata Freddy, kullaka Carla, akham purt'ata aka nuestra propia ideología originaria apnaqasxañän sasa jilatanakar uñst'ayät, entonces jupanakasti wali kuchipï kirasipxaraki ayllus markas uka tuquna, jilata Freddy. Waliki, waliki, jilata Ino, yasta, a ver, ichaxa arxayt'awayañäni kawksa tuqitsa, arxayt'awayañäni, amuyt'awayañäni jilat kullakanakar. Walikiwa quizás, hermano Freddy, kullaka Carla, hay veces mä jilatas kullakas, uksa tuqun ayllunakan markanakampi, mä wali chikancht'asitaw utji, hermanos, ¿no? Pero la cosa mä, hay veces sigiskipuniwa mä confusión utji aka Federación Única de Trabajadores Campesinos uka tuqumpi, ¿no? Jilata Freddy. Kunat, hermanos, porque hay veces aka provincia Aroma tuqun mismo, hermanos, ejecutivo provincial uka jilataxa, sipï, a ver, autoridades originarios, khitinakaptas, a ver, jumanakax formt'asipx, originarios tukax nax reconost'awayapxämaw, sasapï parli, ¿no? Entonces, ukaxa anticonstitución política del Estado, uka tuqupï, kunama mä allchhisti mä achachilar reconozcaspasti, janicha. ¿No? Entonces, ukatapï, hay veces, hermanos, autoridades originales walja utji aquí a nivel del Estado Plurinacional, pero jupanakax sigipï sarantasipï con la Federación Única de Trabajadores Campesinos. Entonces, uka tuqunx, hermanos, jani suma amuyat utjitix, porque hay veces, hermano Freddy, kullaka Carla, primero sawayapxistuwa, mä apodo uchawayapxistuxa, indios, sasa. Ukatxa uchawayapxarakistuwa mä apodo campesinos, sasa. Jichhürux, hermanos, uchawayapxiwa, jilatas kullakas, Federación uka tuquruxa, Tupac Katari Bartolina Sisa, sasin. Entonces, wali maysar uñtatapï, aka Confederación Única de Trabajadores uksar uñtayapxi, uka jilatanaka ejecutivos departamentales, federaciones provinciales, uka jilatanakaxa sapxipï, uka Tupac Katari Bartolinampix, hermanos, jiwasaxa pueblo originarioxtan sasapï sapxi, ¿no? Pero jani ukhamäkit, porque hay veces, hermanos, aka cantón, khitinakati comunidades originarias, sikiwa secretario general apnaqasipxi, subcentral apnaqasipxi, central agraria, ejecutivo provincial afiliat, ejecutivo provincialasti departamentalar afiliat. Uka departamentalax, hermanos, afiliat a la Confederación Única de Trabajadores Campesinos. Confederación Única de Trabajadores Campesinos también afiliado a la Central Obrera Boliviana. Ukhamapï uka estructura orgánica sindical, jupanakax apnaqasipxi. Pero ukatwa diferencia aka Constitución Política del Estado, hermanos, artículo 49 a 51, ukanpï jupanakaruxa al sindicato reconoce. Janiw sañäkiti que es fuera del marco de la Constitución sasina, sino reconoce, hermano Freddy, ¿no? Uka mä párrafo 2, uka chiqanwa si, tienen derecho, ¿no?, de sindicalizarse el campo y la ciudad, sasapï six, ¿no, hermanos? Entonces, uka chiqatpï jupanakax katxapisipxixa, reconoce. Pero no como pueblo indígena originario, sino reconoce como sindicato agrario. Jichha uka campo tuqun siskixa, hermanos, aka Constitucionan siskixa, el campo, en el área rural, hermanos, se pueden, pues, formar su sindicato agrario, la Federación Única de Trabajadores Campesinos, o perdón, la Federación de Sindicatos de Choferes, los hermanos, hermanas comerciantes, hermanos tractoristas, o hermanos asociación de paperos, quinueros, eso. ¿Para qué? Para defender su trabajo laboral, ¿no? Entonces, ukatapï Constitucionax reconocer aquí, porque ustedes son, como sindicato, son trabajadores asalariados, así, ¿no? Entonces, artículo 30 reconoce también como pueblos indígenas originarios, entonces, da los derechos a la libre determinación, el autogobierno, la libre territorialidad, el tierra territorio, ¿no? Entonces, taqi uka derechonak hay veces uñt'añaxa, wali askiwa a los ayllus y markas uka tuquru, jilata. No, askiwa aruskipt'añ aksa tuqita, jilata Delfino, nanaka jawillt'apxirisma, lunes urux janit purt'ansna, aksa tuqir sumpacha qhanañch'is, ¿no? Ka sindicato, sindicalismo jay uksa tuqita, originar, ¿no? Originario. Yaqhipanakax pantastanay, ¿no? Pantasiwinakas utjiwa, la diferencia, ¿no?, entre originario y sindicalismo están. Walikiwa, jilata. No, no hay problema, kullaka Carla, porque hay veces tiempo apst'asiñaw pachas, akanak mä k'a socializt'añatak, hermanos. Yo voy a estar de acuerdo, hermano Freddy, kullaka Carla, purt'aniwa, jumanakar invitación, kunjamsa sasipta jumanakaxa, lunes apst'asiñaw. A ver, diferenciaremos por qué sindicato agrario, por qué pueblos indígenas originarios y por qué hay dos derechos fundamentales, ¿no?, en la Constitución Política del Estado. Entonces, walikiw, jilata Freddy, kullaka Carla, nanakax, nayasti, purt'anipxäwa con algunos hermanos también entendidos en la tema. Entonces, parlt'arikiñaniwa kaysa Organismo Internacional de Trabajos, uka tuqums, la resolución, ¿a quién se conoce? Ukanakasa, hermanas, uñakipt'ataniwa. Waliki. Waliki, hasta jilata Delfino, yuspart'ataw, utjamasti, jilat kullakanaka, lunes uruway hasta sumpach aksa tuqita qhanañcht'anipxam, kunatï pachaki jiwa kullaka Carla. Ña kimsa k'atanakampixa phisqa jayp'u pachakaniw. Hermano Delfino, muchas gracias, lunes urukama. Waliki, kullaka Carla, quizás qharuruwa nayasti también en Aylluliki, provincia Aroma, municipio Umala, uka tuqunaw, hermanos. Entonces, jawillt'atawa a todas las comunidades originarias, qharurusa parlt'ataniwa uka tema. ¿Qué es el sindicato agrario? ¿Qué es los pueblos indígenas originarios? ¿A quién reconoce, a quién nos reconoce como pueblo indígena originario? Aka saneamiento tuqutsa, ¿qué es consolidación? ¿Qué es CAT-SAN? ¿Qué es dotación? Uka tuqutsa waliwa parlakipatani. Entonces, qharuru jawillt'atawa a todas las autoridades originarias, comunarias y comunarias de municipio Umala. Janiwa satäkit todos los pueblos originarios de Aylluliki, sino también los hermanos sindicatos agrarios, jupanakasa purt'anipxarakispawa, kullakanakasa, hermano. Muchas gracias, mä jallalla, hermanos. Walik.